دوٚپمَے ہسا ہش سلیٖم، راتہٕ پٮ۪ٹھ دِژٕتھ نہٕ ژےٚ نظرٕے سون کُنتھ۔ ہتے اَسہِ چھے ٲسمٕژے کالہٕ گاو پرٛسیمٕژ راتھ کیُتھُے، اَسہِ نہٕ کٲنٛسہِ أکِس پتہٕے لگے۔ پتہٕ گوٚمُت یہِ راتھ کیُتھ غنی ششتٕر گانس کُنتھ نہ، أمۍ دِژمَس ٹانٛگہٕ لگے، تتہِ وٕچھمٕژ گاو پرٛسیمٕژ۔ ہتے بہٕ ہسے پران تٔمِس ربس کُن شُکُر۔ اکھتُے اوس آز جُمعہ تہِ، مےٚ ہے دِتی لگے بلاے رۄپیس 200 نہ أمِس غنی ششتٕرس سۭتۍ۔ مےٚ دوٚپُس، رٹھ یِم دِزِ مسجد۔ اہنۍ توتہِ دِزِ ہا نظرٕے، توتہِ پرٛژھِ ہا حالٕے والٕے۔ اَسے تُہنٛدے طرفہٕ چھُ گان۔ اہنۍ تۄہہِ بوٗزوٕ نہ ٹھسا وسا کِہیٖنۍ؟ أسۍ نَے چھُ پتہٕ کٲنٛسہِ بٲژن لگے بلاے راتس ٲشٹٕے مٕژ۔ تیٖتیٛاہ ہے گٔے أسۍ خۄش۔ اہنۍ اَسہِ اوس تفریٖق ووٚتھمُت دۄدٕ دانہِ باپتھ۔ ساجہ، تیٚلہِ چھُے لگے بلاے میانہِ طرفہٕ ہتھ ہتھ مبارک۔ اہنہِ، ژٕ ہے چھُے زیادٕ یِمن گُپنن ہُنٛد۔ ژےٚ ناے چھُے لگان لگے یِمن ورٲے بِہِتھ تہِ۔ ژٕ ہے چھکھ آسان صرف دۄہ راتہٕ یِمنٕے گُپنن سۭتۍ۔ وٕچھتا وۄنۍ، اوترٕ پٮ۪ٹھ ٲسٕکھ راتس تہِ نیران، دِوان ٲسٕکھ نظرا نظرا۔ اہنہِ وٕچھتا وۄنۍ، وۄنۍ تھاونی نہٕ پتہٕے کپٲرۍ پرٛسے لگے بلاے۔ ہتے ژےٚ پتہٕے چھے، اَسہِ کۭژاہ نِندٕر چھِ گوٚب۔ اہنہِ اگر أسۍ باجہِ تہِ وایان نیٚبٕرۍ کِنۍ، أسۍ کَتہِ لگے بلاے بوزان؟ پٮ۪ٹھٕ ہَے چھِ اَسہِ أنۍمٕتۍ حبیب کھٔرۍ تِتھۍ پردٕ ہے۔ اہنہِ تِمو منٛز اگر نیٚبٕرۍ کِنۍ گام لڑٲے کَرِ نہ، أسۍ نَے بوزو لگے بلاے تیٚلہِ تہِ کِہیٖنۍ۔ تِتھۍ ہے چھِ تٔمۍ پردٕ أنۍمٕتۍ موٚٹۍ۔ اکھتُے لگے بلاے کریاوٕ مےٚ تۄہہِ آلو تہِ۔ مےٚ دوٚپ، خبر تۄہہِ ما باسِوٕ یژھانٕے چھُکھا؟ پتہٕ کٔر أمۍ غنی کٔرۍ کھرٛٮ۪کھٕے، دوٚپُن، ما وَنُکھ، یِم چھِ بِچٲرۍ وٕنکٮ۪ن شۄنٛگِتھ، یِم بامبرٮ۪ن دَپان، خبر یژھانٕے چھُکھا۔ تۄہہِ اوہے، وۄنۍ کَتہِ چھُ بٕتھِ اِنسان تہٕ کرٛٮ۪کھ دی، گُپنَے چھُ۔ ٹانٛگہٕ زٕ ژورَے آسَن دِژمَژ تہٕ اَسہِ تہِ بوزُے نہٕ۔ پَتہٕ آیو جمشید صٲب، دوٚپُن، خبر ییٚمِس گاو چھےٚ یژھانٕے، یہِ چھُ دِوان ٹانٛگہٕ۔ نہ یۄس یُتھُے گٔے، سۄ بِچٲر پرٛسیمٕژ آرام سان، نہ ٹٮ۪نشَنٕے تہٕ نہ کِہیٖنۍ۔ اَمہِ برونٛٹھ ٲسٕے اَسہِ گاو، تٔمۍ اوسُے اَسہِ لگے بلاے مُصیٖبتٕے ناو تُلمُت۔ اگر ژٕ وٕچھکھ تہٕ یہِ چھِ اَسہِ لگے بلاے شریٖف گاو۔ میون خۄداے دِنَس صحت، صحت دِنَس۔ اہنہِ أسے لگے بلاے پانٛژَن شٮ۪ن رٮ۪تَن آسہِ ییٚمِس گوٗرۍ سٕنٛدۍ رۄپیَس 10-12 ساس کھٔتۍمٕتۍ دۄدَس۔ اہنہِ پوٚزُے چھُ ساجہ، أکِس چایے چھُ لگان برابر 1 کِلوٗ دۄد۔ اہنہِ وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ اِنسانَس گوٚژھ آسُن پرٛٮ۪تھ کینٛہہ چیٖز گَرے لگے۔ بٔلۍ کیٛاہ فٲیدٕ باقیَن گژھُن، ؤلِو دِیِو دۄدٕ کِلوٗ تہٕ دِیِو دۄدٕ کِلوٗ۔ اگر اِنسانَس پَتہٕ پوٚژھ چھُ یِوان، وقتی طور چھُنہٕ دۄدٕ پھٔٹ تہِ آسان، پَتہٕ چھُ اِنسان گژھان مجبوٗر لُکَن منٛگنہٕ خٲطرٕ، دۄدٕ پھٔڑا تہٕ دۄدٕ پھٔڑا دِیِو۔ اس لیے گوٚژھ اِنسانَس آسُن پنٛنے گَرِ ہے، نہ چھُس ٹٮ۪نشَنٕے تہٕ نہ چھُس کِہیٖنۍ۔ اہنہِ وٕچھُتھ نہ ماہِ رمضانَس کیٛاہ ٲسٕکھ کران، ہۄپٲرۍ تہِ ٲسٕکھ گژھان أکسٕے أکسٕے، مےٚ تہِ ٲسٕکھ یِوان، توتہِ چھِسے بہٕ دۄدٕ کِلوٗ کِلوٗ دِوان، بیٚیہِ چھُ گوٗرِس تہِ رَٹان۔ اہنہِ اِنسان چھُ ماہِ رمضانَس زومُت دۄدٕ پھٔڑا چٮ۪وان، اَتے چھُ اِنسانَس یِوان سٹیشن۔ اہنہِ پوٚزُے چھُ، آسہِ نہٕ کھٔتمٕتۍ رۄپیَس 10-20 ساس۔ ہتے اوہے لگے، اِنسانَس گوٚژھ آسُن پرٛٮ۪تھ کینٛہہ گَرے۔ تہٕ اَسے خۄدایَس حوالہٕ زٕ گٲو چھِ، اَسہِ نَے چھُ ٹٮ۪نشَن۔ وۄنۍ چھَنا بیٛاکھ تہِ وٲلوِنۍ، سۄ چھِ وٕنۍ کٔرٕے نہٕ بِچٲر۔ سۄ چھِ وٕنۍ لۄکٹٕے پہمَتھ وَژھٕڑ۔ یہِ اکھ ٲس تھوڑا بٔڑٕے پہمَتھ۔ اہنہِ خۄداے دِنکھ دۄنوٕنی صحت۔ أسۍ چھا یِمن کم ہاوان کینٛہہ؟ اَسے خۄدایس مِنت منٛگِتھ تیوٗتاہ بوٚڑ صندوق چھُ، تتھ منٛز چھا کم پھیڑ؟ اہنہِ کٔرۍ نہٕ میانہِ زندگٲنی شٲہی۔ یِمن ہے چھُسے بہٕ لگے بلاے صبح پٮ۪ٹھ شام تام دِوان دۄیہِ لٹہِ کم کھٔج پھل پھیڑ۔ اَمے سۭتۍ چھِ یِم بِچارِ پہرا پہرا تہِ کڑان۔ اہنہِ وۄنے وٕچھکھ ژٕ، یہِ چھِ بِچٲر مےٚ دِوان دۄن ٹایمن 10 کِلوٗ دۄد۔ اتے چھُ پتہٕ اِنسان گوٗرِس تہِ رٹان رۄپیہِ ساسن۔ سختی وقتی چھُنہٕ باسان کینٛہہ۔ اہنہِ مے رۄپیہِ 10 آسہٕ گٔمژٕ کامٕے۔ اصلی چھُکھ نہ ژٕے بامبران نہ۔ ژےٚ چھُے زن آسان پتہٕ دوران۔ زانٛہہ مانہِ ہَکھ میون۔ اہن، اَسے خۄدایس حوالہٕ، مےٚ ہیٚکی ژامن گرس منٛز أمِس گُلشنُن کوٗر۔ نٔو کیازِ؟ سۄ بٲگراوِ ہا نہٕ پانہٕ یہِ ژامن۔ اتے دی ہانس رۄپیہِ 10 رۄپیہِ 20۔ سۄ تہِ گژھِ ہا بِچٲر خۄشٕے۔ اہن، مےٚ زن دی تہِ کانٛہہ، بہٕ رٹہٕ ہا پتہٕ کٲنٛسہِ؟ بے بٔڑ زنان، بہٕ ما منٛدٕچھہٕ؟ ژےٚ چھے بامبر تہٕ چھامبر آسان ہنٛگہٕ تہٕ منٛگس پٮ۪ٹھ۔ اتے گژھِ ہا بِچٲر سۄ شُرۍ پٲٹھی، شُرۍ پٲٹھی دی ہانس رۄپیہِ 50، رۄپیہِ 20۔ اتے گژھِ ہا سۄ تہِ خۄش۔ تٔمۍ سٕے ووت کالہٕ پٮ۪ٹھ بِچارِ ونان، یتھ نہٕ مےٚ ورٲے سوٗزِو ژامن، بہٕ سوزٕ پانے، مےٚ سمن رۄپیس 200۔ اہن، سۄ چھِ وُنہِ بِچٲر سکوٗلٕے۔ أڑۍ آسن وُنہِ اورٕ شۄنٛگِتھٕے، ژےٚ پیٚیی صُبحٲے بامبر ہنٛگہٕ تہٕ منٛگس پٮ۪ٹھ۔ ہتے کرِ ژھۄپہٕ، وۄنۍ بیہکھ ژٕ پرٛارنہِ۔ کورِ مٔہنیو نَے چھُ سوزان گرٕ پتہٕ گرٕ، یہِ نَے چھُنہٕ جان گژھان۔ ونان وٕچھ کَمہٕ کتھٕ چھکھ ژٕ۔ اَدٕ چھِ شُر، نیرِ بہٕ ہاے دِمس تِم رۄپیس 200۔ وۄنۍ کُسٕے ٹینشن چھُ بِچارِ تٔمِس؟ نیرِ سۄ تے پننی کوٗر چھِ۔ بہٕ ہاے دِمہٕ تٔمِس تِم رۄپیس 200، وۄتھ ژٕ۔ دِ وۄنۍ یِمن باقین، کٔژ تام گرے روٗدی وۄنۍ۔ دِ وۄنۍ یِمن تہِ ژامن۔ وۄنۍ کتہِ اَسہِ زیٹھو ہور رشتہٕ دارن ہُنٛد؟ مۄکلاے وۄنۍ ییٚتہِ یِمن ہمساین ومساین۔ بوٗزٮ۪س، لاگ تہٕ وۄنۍ زٕ زٕ ترٛےٚ ترٛےٚ ہتھ کِراے نہ۔ گژھ تہٕ وۄنۍ رشتہٕ دارن ہُنٛد۔ ژھوٚٹراے اور رشتہٕ دارن ہُنٛد، دِ یِمن ییٚتٮ۪ن ہمساے گرن۔ یہِ چھُ آسان اصلی ہمساینٕے ہُنٛد حق۔ رشتہٕ دارن ہُنٛد نَے چھُنہٕ آسان۔ یِم ییٚتٮ۪ن ہمساے چھِ اَسہِ، تِمنٕے گژھِ دیُن۔ باقین کتھٕے رشتہٕ دارن اَسہِ دِنۍ۔ کرِ ژھۄپہٕ پانس، کھیٚیہِ کتھ، زن چھِنہٕ پرٛژھیمژٕے۔ اہن غنی ششتر، نو تِمنے آسان۔ یُتُے پیوٗنٛت چھُکھ آسان کینٛہہ، تِمے گۄڈٕ آسہِ اَنان۔ اہن، اگر بوزِ بیٚنہِ ٹٲٹھ، یِمن چھُ گاو پرٛژھیمٕژ، پتہٕ سوٗز نہٕ یِمو ژامٕنۍ دٲن۔ اہن، تٔمۍ سٕے تٔتھۍ پیٖنٛتِس پٮ۪ٹھ گژھِ ہتکھ۔ اَمے چھے نہ پننہِ بیٚنہِ لگہِ بلاے کتھ کران۔ ییٚلہِ یی کوٚرتھکھ، ییٚلہِ نہٕ پرٛژھتھکھ تہِ کِہیٖنۍ، نہ سوٗزتھکھ ژامٕنۍ دٲن، نہ کوٚرتھکھ فونٕے، وۄنۍ چھُے نہٕ لگہِ بلاے کتھ تہِ کران کِہیٖنۍ۔ اہن، یِتھوٕے پیٖنٛتیو سۭتۍ چھُے لگہِ بلاے رشتہٕ برقرار روزان۔ ژےٚ کیٛاہ پاے چھُے، یِمن تھاو سارنٕے رشتہٕ دارن وشتہٕ دارن۔ گژھِ ہاو جمشید سۄ بِچور سکوٗٹرس پٮ۪ٹھ، دِیکھ سارنٕے رشتہٕ دارن۔ اہن، وۄنۍ کتہِ کھسن تِم امے ژامٕنۍ پیٖنٛتہِ سۭتۍ آسمانس؟ وۄنۍ چھُ یِتھ پٲٹھۍ باسان، نہ مایی چھکھ سٲنۍ، وۄنۍ چھُ سوزان چیٖزا چیٖزا۔ ہتے ساجا، بہٕ ہاے چھُس دپان، کتہِ انہٕ ہا بہٕ دٮ۪ماغ، ژےٚ لاگہٕ ہاے بہٕ، ییٚمہِ سۭتۍ ژےٚ سیوٚد کتھ آسہِ ہا کرُن۔ ژےٚ ونُن گوٚو برابر، مچھِ گلوکوز لاگُن برابر، رتھ چھنہٕ ڈلان۔ نَے وۄنۍ کتھ چھُ یوٗتاہ زیٹھُن؟ اہنہِ ژامن نَے چھِ سوزان رشتہٕ دارن، کتھ مصیبتس لوگوس تۄہہِ تہٕ؟ یہِ ہاے چھِ آسان ییٚتٮ۪ن ہمساین دِنۍ بس۔ سوز تہٕ وۄنۍ گۄڈٕ رشتہٕ دارن، لاگ تو اکھ اکھ دۄہ حالہٕ۔ اہنہِ، یہِ ہا چھِ آسان خوشی، ہمساے چھِ ییٚتٮ۪ن بوزان، دپان، یِتھ پٲٹھۍ چھِ یِمن گاو پرٛژھیمٕژ، اتے دِمہوکھ۔ اہنہِ، وۄنۍ کتہِ چھُ اسہِ واتُن؟ اسہِ چھُ شہر کِنۍ رشتہٕ دٲرۍ، کۄلگٲمۍ کِنۍ رشتہٕ دٲرۍ، پُلوامہِ کِنۍ رشتہٕ دٲرۍ۔ اہنہِ، اسے اکھ اکھ دۄہ لگہِ تور گژھنس۔ کُس گژھِ تور؟ تلے ژٕے وَن۔ ژھوٚٹراے، ژھوٚٹراے، مٔہ زیٹھ اور۔ وۄنۍ چھکھ ژٕ پتہٕ زیادٕ زیٹھان۔ کھیٚیہِ پانس کتھ، اہنہِ پانس تہِ گژھِ نہ روزُن کینٛہہ۔ تلاو کر ژھۄپہٕ، شہم تِن گۄنہڑس۔ یہِ خاص چھُ ییٚمِس بنیومُت امریش پوٗری۔ یہِ کارٕ کُلی وٲلۍ زِ بۄن، یہِ چھلہٕ ہاے بہٕ۔ اتھ چھے ملہٕ کھار کھٔژمٕژ۔ پھکہٕ گانٛد چھے یِوان، کانٛہہ دی نہٕ پانس نِش بیہنہٕ تہِ۔ تلو کر ژھۄپہٕ، ژےٚ چھے اُکُن پتہ۔ یہِ ہا گوٚژھ أکِس أکِس رشتہٕ دارس واتُن۔ کر ژٕ، بہٕ ہا ونہٕ أمِس جمشید صٲبس پانے۔ بہٕ دپس، یِتھ پٲٹھۍ چھے ژامن، یہِ نی ہور، کیازِ نی نہٕ؟ اہن، رۄپیس 500 ترٛایہِ سکوٗٹرس تیٖل تہٕ گژھِ تٔتھۍ پٮ۪ٹھ۔ وۄنۍ کیٛاہ گژھِ تٔمِس؟ سُے آز اوس بِہتھٕے۔ اہن گژھِ، دۄن رشتہٕ دارن دیٖتن۔ تِمن چھےٚ کم، پگاہ دِمو بیٚیہِ دۄن۔ ہٮ۪تہٕ ٹینشن، مگر واتُن گوٚژھ یہِ سارنٕے نِش۔